تکی تساں وی آخنے ہوسو کہ میں کتھا آئی گیا ہاں۔ میں اس ویلے موجود ہاں دیوار خیری بالا پر۔ اے بہت ہی بڑی دیوار ہے جس نی اونچائی ہے تقریباً 30 فٹ اور اے دیوار ہے تقریباً 15 فٹ چوڑی، جیڑی تقریباً 50، 60 سال سو بعد بننے سا جائی رہی ہے۔ اور جس نی لمبائی ہے تقریباً 160 فٹ۔ اے کوئی چھوٹی دیوار نہیں ہے، بہت ہی بڑی دیوار ہے۔ اے ہن پتہ نہیں کتنے ٹائم جئی تے بنسی ہے۔ جسا اس نی لمبائی ہے، جسا اس نی اونچائی ہے اور جتنی اے چوڑی ہے، تو پتہ چلنا ہے کہ 2 سو 3 مہینے لگی جاسن اس دیوارے کی مکمل ہونے وچ۔ اور اے دیوار کوئی لکھاں ہزاراں نی دیوار نہیں ہے، اے کروڑاں نی دیوار ہے۔ اے اتھوں شروع ہونی ہے تو او اگے تک جانی پئی ہے۔ او پار سو تکیا ہوسی کہ دیوار اتھا بنتی ہے خسے پتھر نی، اس نے نال اے دیوار جڑسی ہے۔ تے اتھا اے جی دیوار بنی رہی نا، اے کنکریٹ نی بنی رہی ہے۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ سونی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ انتا حاضر ہویا۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا بھی ہوسو اپنی زندگی ایسے طریقے نال گزارنے ہوسو۔ تکی تساں وی آخنے ہوسو کہ میں کتھا آئی گیا ہاں۔ میں اس ویلے موجود ہاں دیوار خیری بالا پر۔ اے بہت ہی بڑی دیوار ہے جس نی اونچائی ہے تقریباً 30 فٹ اور اے دیوار ہے تقریباً 15 فٹ چوڑی، جیڑی تقریباً 50، 60 سال سو بعد بننے سا جائی رہی ہے اور جس نی لمبائی ہے تقریباً 160 فٹ۔ اے کوئی چھوٹی دیوار نہیں ہے، بہت ہی بڑی دیوار ہے۔ اے ہن پتہ نہیں کتنے ٹائم جئی تے بنسی ہے۔ جسا اس نی لمبائی ہے، جسا اس نی اونچائی ہے اور جتنی اے چوڑی ہے، تو پتہ چلنا ہے کہ 2 سو 3 مہینے لگی جاسن اس دیوارے کی مکمل ہونے وچ۔ اے جڑی انہاں دیوار بنائی ہے، تقریباً اس نے پر انہاں لایا ہے ہفتہ۔ تو اگے اساں سوچی کنو ہے کہ اس دیوارا پر کتنا ٹائم لگسی ہے۔ اس ویلے اس دیوار نا کم ہویا ہوا بند، لیبر ساری گئی وی ہے گھراں وچ عید بنانے واسطے۔ اور اتھے لیبر جڑی کم کری رہی سی، او تقریباً 10 تو 15 بندے کم کری رہے سن۔ ترے سو چار بندے دا صرف بٹے چائی تے نیچے رکھنے، ترے سو چار اتھا مشیناں پر، تے باقی چار سو پنج بندے اتھا نیچے ہونے، جڑے اتھوں کنکریٹ کھننے تے اگے جائی تے سٹنے۔ اس دیوار نے اندر بٹے بھی بائی جائی رہے تاکہ مضبوطی بہت ہی اچھی ہوئی جائے۔ اے جڑی کنکریٹ تساں کی پئی وی نظر آئی رہی ہوسی ہے، اے تقریباً پئی آ 8 سو 10 فٹ، اور بالکل اسی کی دیوارا نال رکھیا ہے انہاں۔ اس نے وچ کوئی گیپ نہیں ہون گیا، بالکل اس کی جوڑی تے رکھسن ہے، کیاں کہ اگر اس نے وچ گیپ رکھن، فیر مٹی وچ بھرائی کرن ہے۔ فیر ظاہر ہے اے جگہ اس طرح نہیں پکڑنی گئی ہے، کیاں کہ روڈ نا سارا پانی اسے اپرو اچھنا آ، جسا او اس نے اندر ترسی ہے تے ظاہر ہے او جگہ بہی جاسی ہے، تے فیر ظاہر ہے دیوار بھی نیچے ٹہی سکنی ہے۔ تے سو او ہے کہ کنکریٹ بالکل نال لائی تے رکھی رہے، اس نے اندر کوئی بھرائی نہیں ہون گیا۔ اتھا سو چیک کری رہے سو ہے کہ کنکریٹ بالکل مٹی نال انہاں جوڑی تے بائی آ، اس نے اندر کوئی انہاں گیپ نہیں دتا ہے۔ تے ہن جڑا اگے کم ہوسی آ، او پلیٹاں پر ہوسی آ، پلیٹاں لائیاں جاسن تقریباً 2 سو 2.5 فٹ نیاں، اور اس نے اندر کنکریٹ بھری جاسی آ۔ ہن ماڑے خیال 10، 15 دیہاڑے لگی جاسن کم دوبارہ سٹارٹ ہونے کی، کیاں کہ عوام گئی وی آ گھر عید بنانے واسطے۔ تے مٹیریل تقریباً تا آلموسٹ لگی گیا، موٹی بجری بھی لگی گیا، ریت بھی لگی گیا، باقی نکی بجری اتھا پر پئی وی ہے۔ ہن پتہ نہیں اگے نکی بجری نا کم کرسن یا بڑی بجری نا کم کرسن، اے تاں ہن ظاہر ہے جسلے کم شروع ہوسی ہے اس ویلا پتہ لگسی ہے۔ باقی اتھوں سائیں تکی دا پتہ لگی گیا ہوسی ہے کہ کم کیسا ہویا۔ جیسا کہ سائیں کی بیا کہ اس نی بنیاد اس تو نیچے تقریباً 8 سو 10 فٹ انہاں کھڑی سی ہے، تاں باقی اگر سائیں چیک کرو ہے تاں اے تقریباً 12 سو 15 فٹ چوڑی دیوار بنائی جائی رہی ہے اور اس نی اونچائی تقریباً 30 فٹ ہے۔ بہت ہی بڑی دیوار ہے، اس طرح نی اساں دیوار کدے وی نہیں تکی ہے بنتی وی۔ اور اے دیوار کوئی لکھاں ہزاراں نی دیوار نہیں ہے، اے کروڑاں نی دیوار ہے۔ اے اتھوں شروع ہونی ہے تاں او اگے تک جانی پئی ہے، 30 فٹ اونچی ہے، 15 فٹ چوڑی ہے اور 160 فٹ لمبی ہے۔ تاں فیر سو اندازہ کری کنو ہے کہ اس پر خرچہ کتنا ہوسی ہے۔ مٹیریل سو پتہ ہی ہے اس ویلے کتنا زیادہ مہنگا ہے۔ سیمنٹاں نا ریٹ تکو ہے، بجری نا ریٹ تکو ہے، ریتاں نا ریٹ تکو ہے، تاں لیبر نا ریٹ تکو ہے، تاں فیر کم سے پتہ ہی ہے کتھا تک پہنچی جانا ہے۔ باقی اس جگہ جانے واسطے اساں کی راستہ ایدا اختیار کرنا پیسی ہے، بہت ہی خطرناک راستہ ہے۔ اپنی بچت کری تے اتھوں جانا پیسی ہے، اس طرح جان کونی ہونا۔ کہ اتھا جڑی مٹی پئی وی نا، او وی تقریباً 20، 22 فٹ اونچی پئی وی ہے۔ میں ہن دعا ایہا کرنا کہ اتھا میں آرام سکون نال پہنچی جاں۔ حالات ویسے لگنے کونی، می جاں جانا پیسی نا، او تکو جانا پیسی ہے۔ اس تو علاوہ اتھوں جان کونی ہونا ہے۔ اس دیوار نا میں ناں رکھیا دیوار خیری، کیاں کہ اس طرح نی بڑی دیوار کدرے وی نہیں بنتی ہے۔ اور اس نی لمبائی سو تکی نو کافی زیادہ ہے۔ اگے بھی اے دیوار بنتی ہے، اگر اکے دیوار بننی سی نا، تاں اس نی اے ڈبل لمبائی ہویا ہے اور اونچائی بھی ڈبل ہویا ہے۔ اتھا جڑی مشین نیچے آئی سی نا، او پار انہاں راستہ بنایا، اتھوں آئی سی ہے، کیونکہ اتھا ہور کوئی راستہ ہے کونی سی ہے۔ اتھا ہی اساں کی پاپا ہوری ملی گئے، جڑے اس روڈا پر روز ہی سفر کرنے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ شکر اللہ دی، ٹھیک ٹھاک۔ کیا ناں ہے؟ محمد سلیم۔ کیا جا رہنے ہو؟ میں جہلم رہنا واں، ادھر آیا ہاں چودھری عتیق ہوراں دے گھر۔ اچھا، عتیق ہوراں دے گھر آئے ہو؟ جی ہاں۔ کتنے دیہاڑے ہوئی گئے ادھر آئے ہو؟ اج ہی آیا۔ اج ہی آئے ہو ہے؟ جی ہاں۔ ویسے اچھنے جانے رہنے ہو؟ جی ہاں، ویسے۔ تے اس روڈا تسیں سفر کرنے رہنے ہو، تے پہلوں ایہ روڈ کیسی ہونی سی ہے؟ پہلوں کچی سی جی، چکڑ شکڑ ہی ہوندا رہنا۔ بارشاں دیہاڑیاں اتھا آئے ہو، کونی آئے ہو؟ بارشاں وچ ہمشیرہ میری فوت ہو گئی سی تے بڑا مسئلہ بنیا، تے ہن جناب روڈ بن رہی ہے۔ اس ویلے کیا صورت حال سی؟ جنازہ اتھوں کسا گیا سی؟ بڑی مشکلات وچ گیا سی، چکڑ ہی چکڑ سی، گڈیاں وی تے اساں وی بڑے مطلب ہے پریشانگی نا سامنا کرنا پیا؟ جی ہاں، پریشانی نا سامنا کرنا پیا۔ تے ہن چلو ہے کہ روڈ بند ہے، بٹے شٹے اتھا پئے ہوئے، اے ظاہر اتھا نیچا سٹنے، تے راستہ تھوڑا بند ہے۔ موٹر سائیکل تے گڈیاں چلو ہے کہ متبادل راستہ اتھا ہے، تے اتھوں او جائی رہے۔ تے اے آخنے کافی زیادہ پریشانگی نا اتھا سامنا کرنا پینا سی ہے، خاص کری تے بارشاں دے دناں، ویسے وی پریشانگی ہونی سی ہے، ظاہر ہے دھوڑ کھکل ہونی سی ہے، کچی روڈ ہونی سی ہے۔ جدوں بارش ہوئی جانی سی، کیونکہ سارا پانی گرائیں نا اسے روڈا پر ہی جانا ہے۔ جی ہاں، ایہ گل ہے۔ تے ہن اتھا ایہ دیوار وغیرہ بنی رہی ہے، تے کیونکہ پانی اتھی ڈھینا سی نیچے، تے ہن ہے کہ چلو روڈاں نی سیفٹی ہوسی ہے، جگہ نی سیفٹی ہوسی ہے، تے او روڈ وی پکی ہوئی جاسی ہے انشاءاللہ جلدی۔ باقی جیسا کہ تساں بایا کہ ہماری اتھا ہمشیرہ ہونی سی، او فوت ہوئی گئے، تے باقی تساں نی اتھا ہور کوئی رشتہ داری ہے یا کونی؟ جی ہاں، ہور وی ہے جی، حاجی محمد صدیق صاحب۔ کہڑے؟ میرے چاچا نے۔ پیلی آئی اصل ہے؟ پیلی آئی اصل ہے، میرے چاچا نے۔ اچھا، اچھا۔ نوید، بھائی رمیز، بھائی سیٹھی، اس تو بعد بھائی فیصل ہوندے نے یو کے، انہاں نوں میں سلام دینا چاہنا واں۔ چاچا قربان، چاچا خالق، چاچا مالک، ہاں جی۔ اس تو بعد جناب میرے بھائی چودھری قدیر صاحب، چودھری زیاد صاحب، انہاں نوں میں سلام دینا چاہنا واں۔ تے میں ادھروں دوائی لین آ رہا جہلموں۔ اچھا جی، اے گئے سن جی ہسپتال، انہاں دی صحت خراب سی، کوئی نہیں ماہلے گلوکوز وغیرہ وی لگے، کنولا لگا ہے۔ او فیر جناب میں دوائی شوائی لے کے آیا واں، تے میں کہا چلو سلام دعا کر دواں، تسی مل گئے ہو روڈ دے اتے، فیر جڑا نا، میں اپنے چاچے صدیق نوں، چاچے قربان نوں، اپنے ساریاں نوں سلام دعا دینا چاہنا واں، بھائی فیصل یو کے والے نوں، چودھری عتیق صاحب نوں، ٹھیک ہے، چودھری مجید صاحب، اس تو بعد چودھری عتیق صاحب، اپنا چودھری قدیر صاحب، انہاں ساریاں نوں سلام دعا۔ کہ گوشت ماہلے سو زیادہ کھائی اڑیا؟ جی ہاں، گوشت، جی ہاں۔ ڈاکٹر کہنا ریسٹ کرو ہے۔ ڈاکٹر کہنا ریسٹ کرو یار۔ دھپے باہر نہ نکلو۔ جی ہاں، دھپے باہر نہ۔ موسم چلو اج پیارا ہوئی گیا۔ جی ہاں، گوشت کھادا، معدہ خراب ہو گیا۔ سمجھ لے کہ زیادہ کھائی اڑیا۔ جی ہاں۔ چلو، ساڑی دعا تساں نال ہے، اللہ پاک تساں کی صحت دے۔ صحیح۔ تے خوشی ہے جی، روڈ بن رہی ہے۔ تو ماشاءاللہ۔ ظاہر ہے جی، سارے اس روڈا جے سفر کرنے، انہاں واسطے خوشی نی گل ہے، دعا کرو کہ ایہہ روڈ مکمل ہوئی جائے۔ باقی اتھوں جلنے ہن نیچے، تے راستہ بہت ہی زیادہ خطرناک ہے، تے سو اساں کی اپنی سیفٹی کری تے اتھوں جانا پیسی ہے، اور تکی سنی تے جانا پیسی ہے۔ تساں صورت حال ویکھو ہے کہ کتنی خطرناک صورت حال ہے۔ اگر اتھوں بٹا سا روڑ ہونا تے توڑ اتھا نیچا جئی تے کھلسی ہے، او وی بل کھانا ایسی ہے، ایسا نہیں اچھن لگیا۔ کچھ ٹائم پہلوں اے بہت ہی خطرناک جنگل ہونا سی ہے، اتھا عوام کے جانور ہی نہیں سی اچھنا، نہ کتا اچھنا سی اتھا، نہ بلا اچھنا سی اتھا، نہ ہی بکری اچھنی سی اتھا، نہ ہی منجھ اچھنی سی اتھا، نہ ہی گاں اچھنی سی اتھا۔ ہن اے نیچے سوں تساں صورت حال چیک کرو ہے کہ دندی کتنی اچی ہے، بہت ہی اچی دندی ہے۔ تے اے جتھا انہاں مٹی سٹی ہے بکلے نال کڈی تے، اے تساں اندازہ کرو ہے کہ اے کتنی اچی ہے۔ اے اتنی اچی ہے تے دندی اساں کی محسوس ہی کونی ہوئی رہی ہے۔ اے ادخ ہن راستہ تھوڑا بنتا ہے، بکلین اتھی محلے چڑھی ہے اپر، اور نکلتی وی اسے جگہوں ہی ہے۔ ہن اساں اپر آئی گئے ہاں اس جگہ جتھا انہاں اے بنیاداں رکھیاں، اے انہاں بنیاداں رکھیاں، تے انہاں پلیٹاں آلریڈی اتھے لائیاں ہویاں، کیونکہ اتھوں مٹی کافی سائیڈ پر سی ہے۔ تے باقی او جگہ تساں تکی گھنو ہے کہ کتنی زیادہ چوڑی ہے، اے 15 سوں 16 فٹ لازمی چوڑی ہے، اس تو گھٹ نہیں ہون لگی، بلکہ اس تو زیادہ ہی ہوسی ہے۔ تے باقی اتھا کافی زیادہ پتھر وی پئے، اے پتھر مارے ہلے بدی رڑھی تے اپروں آپو آئے۔ تے دیواراں تساں تکو ہے، موگے وی تساں کی نظر آئی رہے ہوسن ہے۔ اتھا ہن پرندے بناسن اپنے گھر ہی۔ اتھوں ہن تساں تکو ہے کہ اے دندی کتنی اچی ہے اور کتنی اس نے اندر بھرائی ہوئی گئی ہے۔ اگر اس نے اندر بھرائی نہ ہوئی ہونی سی تاں فیر اے دندی تساں سوچی گھنو کہ کتنی اچی ہوئے یار۔ اے بہت ہی زیادہ اچی ہوئے یار۔ اے جتنی اچی اس ویلے تساں کی نظر آئی رہی نا، اس تو کئی گنا زیادہ اچی ہوئے یار۔ او اپر مشین لگی ہوئی ہے۔ اتھوں مٹیریل نیچے اچھنا آ اور اتھوں اے مٹیریل اگے کھڑنے۔ اگر اے نیچا مشین لانے سے تاں انہیں کافی زیادہ زحمت کرنی پئی جائے۔ اتھا ہے کہ انہاں سیانی کیتی ہے، اتھوں ایزی ماحول وچ اگے پچھے جائی سکنے۔ اس جگہ سوں تساں صحیح اندازہ کری سکنے کہ دندی کتنی اچی ہے۔ ایہہ دندی ساڑے فونے چ نہیں کور ہوئی رہی ہے تے اتنی اچی ہے، اسی کور کرنے واسطے وی اساں کی او اگے جانا پیسی ہے۔ فیر جے تاں ایہہ دندی کور ہوسی ہے۔ کم ماشاءاللہ بہت ہی اچھا ہوئی رہیا اور خیری نی عوام کی اس نی ضرورت وی سی ہے۔ کیاں کہ بارشاں نا پانی سارا اچھی تاں اسا جگہ سوں ٹھہنا سی ہے اور ایہہ دندی بھننی سی ہے۔ اگر ایہہ دیوار نہ سی بننی، فیر ظاہر ہے کچھ ٹائم بعد ایہہ روڈ ختم ہوئی جائے۔ او پار تساں تکی ہوئی ہوسی کہ دیوار اتھا بنتی ہوئی ہے خسرے پتھر نی، اس نے نال ایہہ دیوار جڑسی ہے۔ تے اتھا ایہہ جی دیوار بنی رہی نا، اے کنکریٹ نی بنی رہی ہے۔ خسرے پتھر نی اور کنکریٹ نی دیواریں کافی زیادہ فرق ہونا ہے۔ ظاہر ہے کنکریٹ نی مضبوطی اتنی زیادہ ہوسی ہے۔ تے اس ویلے میں آئی گیا دیوار نی بنیاداں نے اپر۔ تے اے ادخ تساں تکی گھنو ہے کہ بنیاد کتنی زیادہ چوڑی ہے۔ 15 سوں 20 فٹ اے لازمی چوڑی ہے، اس تو گھٹ کونی ہے۔ اس کنکریٹ کی بالکل انہاں دندی نال لایا، کوئی گیپ نہیں وچ۔ اگر گیپ ہے نا تو او اس جانب ہے، اس جانب کوئی گیپ نہیں ہے۔ اور اس دیوار نی انہاں جیہڑی کھدائی کیتی ہے، او بالکل برابر کیتی ہے۔ جتھا کمی پیشی ہے، او ہے کہ کنکریٹ وچ کور ہوئی جاسی ہے۔ تے باقی ادخ سسٹم لگا ہونے، جتھوں کنکریٹ اچھنی ہے نیچا، اور اتھا نیچا ریڑھی کھلائی جانی ہے، اور اس دی اگے ایہہ کنکریٹ کھڑی جانی ہے۔ بہت ہی بڑا منصوبہ اتھا لگا ہوا ہے، دعا کرو ہے کہ اے منصوبہ کمپلیٹ ہوئی جائے۔ تے باقی او پار تساں تکی رہے سو ککر، اس نے ٹالے شالے بھجے تساں کی نظر آئی رہے سن۔ اے ظاہر ہے اس دیوار نے راستے وچ اچھنے سن۔ ککر اے انہاں ملوں ختم نہیں کیتا۔ اس نے بس اوہی ٹالے انہاں بھنتے جیہڑے اس نے راستے وچ آئی رہے سن۔ تے باقی اس دیوار کی اتھا تک آندا جاسی ہے۔ اس تو اگے تساں تکی رہے سو کہ اتھا بنتی ہوئی ہے دیوار خسرے پتھر نی۔ اسی او اگے تک کھڑیا نے، کیاں کہ اس تو اگے روڈ پھری جانی ہے۔ اور اگے باڑی ہے، میدان ہے، او پار تساں کی راستہ نظر آئی رہیا ہوسی، او راستہ بنایا گیا مشیناں واسطے۔ اتھوں ظاہر ہے مشین نیچے آئی ہے، باقی اسا راستے سوں مشین نہیں سی اچھی سکنی۔ تے باقی مشیناں نے راستے جیہڑے ککر آئی رہے سن، انہاں نے انہاں ٹالے بھنتے، اجا اسی کسا کھڑیا کونی ہے۔ باقی میں آخنا اتھوں تھوڑا جیہا میں اپر چڑھاں، تساں کی او راستہ چیک کراں جس راستے اے مشین آئی ہے، او راستہ کسا بنایا گیا۔ راستہ بنانے چ وی کافی زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پیا، او آسان راستہ نہیں بنتا ہے۔ اس جگہ پر اچھنے واسطے انہاں کی راستہ بنانا پیا۔ اس جگہ اتھا انہاں کی زیادہ کھدائی نہیں کرنی پئی ہے، کیاں کہ اتھا اونچائی تھوڑی سی ہے، 4 سوں 5 فٹ سی ہے۔ ایہہ تھوڑی جگہ انہاں پٹی ہے، اس نی مٹی ادخ پئی ہوئی ہے۔ مین جیہڑی کھدائی انہیں کرنی پئی نا، او ادخ پار کرنی پئی ہے۔ اتھا تساں تکی رہے سو کافی زیادہ تباہی ماری ہوئی ہے۔ ست چھ بوٹے اتھوں جڑوں نکلتے اور او بوٹے وی ٹنگے ہوئے اپر اسمانا پر، اور انہاں بالکل ایہہ راستہ سیدھا نہیں بنایا، اسی ٹرن کری تے بنایا نے تاکہ جگہ تھوڑی کور ہوئے اور کھدائی تھوڑی کرنی پے۔ تے اے ادخ بوٹے تساں تکی رہے سو، کافی زیادہ ڈیمیج ہویا انہاں نا وی۔ انہاں نے ٹالے تساں کی بھجے ہوئے نظر آئی رہے سن، جیہڑے جا لٹکنے پئے۔ اس نی اک الگ ویڈیو کو بناساں، ٹائم لگا اگر۔ تے اے ادخ بوٹا تساں تکی رہے سو، اے وی لیٹیا ہوا، ادھر بوٹا تساں تکی رہے سو، اے لیٹیا ہوا، اک او بوٹا اپر ٹنگیا ہوا، جڑوں نکلتا ہوا۔ اک اے ادخ بوٹا آ، اک او ادخ بوٹا آ۔ اے تے چار پنج تساں کی اتھا بوٹے نظر آئی گئے سن۔ تے باقی ادخ اساں آئی گئے آں ملوں اپر باڑے وچ، جتھوں اے راستہ شروع ہویا ہے۔ اے میں زیادہ تفصیلی ویڈیو نہیں بنائی ہے، انہاں بوٹیاں نی اک الگ ویڈیو بنسی ہے۔ جیہڑا راستہ بنانے واسطے اتھا بوٹے بھجے، تے اس ویلے میں آئی گیا بالکل روڈا نے اپر۔ تے ادخ پار او گھر جنہاں وچ اے راستہ جاسی ہے۔ تے ادھر تساں کی کچی روڈ نظر آئی رہی ہوسی ہے، بٹے نظر آئی رہے ہوسن، بجری نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ جیہڑی اتھا سٹی گئی ہے اے دیوار بنانے واسطے۔ اور اس ویلے میں بالکل اس دیوارا نے اپر آئی گیا ہاں۔ اے خسرے پتھر والی دیوار ہے۔ تے اس تو اگے اساں جاساں تے اتھا کنکریٹ والی روڈ آئی جاسی ہے۔ تے ادخ تھوڑی بہت انہاں کھدائی کیتی ہے، اس روڈ کی کشادہ کرنے مانیا۔ اصل تساں کی اس روڈا چ گند نظر آئی رہیا ہوسی نا، او اس جگہ نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ بٹے ہی بٹے، مٹی ہی مٹی اور بجری ہی بجری نظر آئی رہی ہوسی ہے، کیونکہ اسے جگہ سوں اے بٹے نیچا سٹے جانے، بجری نیچا سٹی جانی اور اے دیوار بنائی جانی ہے۔ باقی اس ویلے ہویا کم بند، لیبر گئی ہوئی ہے ساری گھراں وچ۔ ہن کم اسے ویلے سٹارٹ ہوسی ہے جسا او عوام عید کری تاں مڑسی ہے۔ اور اس نے نال ہی تساں ساڑے گرائیں نا ویو چیک کرو، ماشاءاللہ ایک سوں ایک خوبصورت تساں کی گھر نظر ایسی ہے جی، توڑو توڑ آخری سرے تک۔ تے باقی جیہڑے گھر نے او اس بوٹے نے پچھے ہے۔ اے تساں سمجھو ہے مین خیری گراں نا ویو چیک کری رہے ہو۔ باقی تساں کی خیری سوں خادم آباد موٹر وے نی اپڈیٹ دتی سی آ، اس ویلے ہویا کم بند، اس نا وی بند ہویا تاں اس نا وی بند ہویا، کیونکہ ساری لیبر گئی ہوئی ہے گھر عید منانے واسطے، جسا او مڑسی آ کم دوبارہ شروع کرسی آ، تے باقی تساں کی اپڈیٹ دیساں آ۔ باقی دیسو اجازت، اس دعا نی ساڑی خدمت، اسے طرح تساں نئی نئی ویڈیو کے حاضر ہونے ساں، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔